Biakä mal kä Nuer Online TV channel. Ti kɔn kɛ thiec mi go̱r ni ɣöö bi kɔn loc kɛɛl. Min rɔɔd thiec kä ruaadu kiɛ mi wi̱i̱ thiec mi wi̱i̱ jɛ liŋ, bi kɛl bi kuany. Mi gui̱ci mɔn ɣöö dee gɔaa kiɛ mi gui̱ci mɔn ɣöö jiäkä. Wanɛ thi̱n nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn. Mi ji̱n ji̱ di̱t kiɛ ram pay channel mɛ ji̱ ku subscribe. Kä ku notification bell ku jɛ tuany. Ɛn lɛr banɛ rɔ dan thi̱k kɛ jɛ gua̱a̱th ɛmɛ. Ɛŋu mi pen Nuɛri wä nhiam? Kä ji̱, ɛŋu mi pen Nuɛri wä nhiam? Rɛy tëë kä Nuɛri, ɛŋu mi pen kɛ wä bikɛ wä nhiam? Mɛ nhiam bi kuany kä ti̱ti̱. Mɛ nhiam nhök yio̱ni, nhök yio̱ni. Rɛwdɛ nhök kuäärä. Diɔ̱ɔ̱diɛn go̱o̱k gueyni. Ala ɣöö mi ci ŋi̱ethu kiɛ car ci lath kä ɣöö bi ŋɛn go̱o̱k gueyni. Kiɛ tueth in tueth kɛ naath ɛ go̱o̱k gueyni. Ŋuan til kɛnɛ nyir. Dhiecdiɛn nyuɔ̱ɔ̱n. Bakɛliɛn liak. Bärɔwdiɛn kɛn diaal gɔwkɛ. Bärɔwdiɛn gua̱th mɛ jɛn kɛn diaal gɔwkɛ. Canɛ kɛ min lat kɛ duɔ̱ɔ̱p dan dee kɔnɛ lat kɛ jɛ. Kuany jekdu mi gui̱ci mɔ, gɔ̱ri piny gua̱th mɔ. Mi gui̱ci mɔn ɣöö dee diaal kɛl kä tin kɔn in pen kɛ Nuɛr wä nhiam. Nhök yio̱n ɛŋu? Nhök yio̱n ɛ ɣöö mi tëëkɛ yio̱w ti ci ben dɔ̱ŋ kɛ dee da̱a̱kɛ. Ci bi go̱r nɔ bikɛ cop kɛn i̱ ti kɔn wä kɛ thi̱n, ce̱t mi ci funding cɛ ben dɔ̱ŋ ji̱n kuäär dɔ̱ŋ ti kɛ position. Kiɛ ce̱t ɛ yio̱w ti ci ben gua̱th bi go̱r nɔ ji̱n bikɛ rɛl. Ci go̱r nɔ bakɛ da̱a̱kɛ pɛr nɔmɔ ji̱ nhök yio̱n ɛ. Bi raradiɛn bä mi ce̱t kɛ ji̱ ram ɛ nhök yio̱w ɛ bɛ yio̱w bɛ kɛ nhök bä gua̱th ɛn bia tɛɛrɛ nɔmɔ. Ɛ kɛl. Rɛwdɛ nhök. Mɛ nhiam ɛ nhök yio̱n ɛ, nhök kuäärä. Ni ti ŋuan gua̱a̱th ɛmɛ nhök kuäär kɛ ni ti kɔn tin ca go̱r ɣöö dee raradiɛn dee rɛ kuäär dee rɛ jɛ lɛ jek. Bɛ go̱r ɣöö ɛ jɛn bia kuäärä kiɛ bɛ tiɛl däman kiɛ nyiman kiɛ raan maar kädɛ nɔmɔ kiɛ mɛthdɛ. Kɛ ɣöö run bɛ duɔ̱ɔ̱r bɛ jek thi̱n ŋot ɛ bä wen kä nhök yio̱n ɛ. Diɔ̱ɔ̱diɛn go̱o̱k gueyni. Go̱o̱k gueyni gua̱a̱th ɛmɛ. Ala nɛy ti ti kɛn kɔn kun ala tueth kä kɛ. Ɛ cäŋ ram mi mɔ dɔ̱ŋ dee kuäär mi gɔaa dee nöŋ rɛy Nuääri nɔ. Ca bi nhɔk. Bi jɛn go̱o̱k guey mɔ bɛ wä nhɔk ni ram dan ci moc kɛ ŋɔaani ko bi ram bɛ ku lath gua̱th mɔ. Go̱o̱k guey ni däk kɛ Nuääri kä nɛy tin kɔn tin kulɛ benefit kiɛ jiɛk kɛ ŋɔaani kä Nuääri ku kɛ riɛm Nuääri ku kɛn la luɔt. Kɔ mi ji̱n gui̱ci go̱o̱k guey in tämɛ tin lät kɛn kɛ cikɛ ti gɔw. Kɛn ti̱ti̱ ala go̱o̱k guey in ti̱ti̱ kɛn tin kɔn tin ku do̱o̱k Nuääri ku kɛn lɛ yar kä kua kä nhɔk ɛlɔ̱ŋ ɛ Nuääri ko wa moc kɛ nak kɛ ria̱ŋ. Ɛ nɛmɛ kɛl ɛ go̱o̱k guey ɛ thil mi kɛn ɛ luäk Nuääri ɛ kɛl ɛn mɔ. Ŋuandiɛn til kɛnɛ nyir, til kɛnɛ nyir ɛ ɣöö ji̱n mi dɔ̱ŋ tëë mi gɔaa mi ci ben ɛ cäŋ kui̱cä jɛ. Ɛnɔ ci bi go̱r nɔ ba lat ram mi ŋäc latdɛ ɛ nyɔk bä. Mi tëë dɔ̱ŋ ji̱n kuäär kiɛ ti kɛ position kiɛ ti kɛ gua̱a̱th ti thi̱n kä cɛ tekɛ baŋ ti ci ben. Bi tiɛl raradiɛn ko ɛ cäŋ ram mi thilɛ jɛ lat bä ko ŋi̱i̱c ɛ cia maar kiɛ ci mɛthdu, bi tiɛl raradiɛn mi nanan mi gua̱n maar kädu. Til kɛnɛ nyir ɛ ti ɛ jak kɛ na ko thil gua̱a̱p na wä thi̱n. Mɛn diɛn ɛ nyuɔɔn. Nyuɔɔnä ɛ lo̱o̱ mi tëë mi gɔaa mi ci ben bi rɔ lɛl ɛn ɣöö lo̱k jɛ kiɛ nyiir jɛ. Nyuɔɔn tɔ̱ tekɛ thi̱n. Nyuɔɔn ram go̱o̱r ɣöö mi tëë mi ca rialikä mi dɔ̱ŋ dee na naŋ nhiam bɛ jɛ go̱o̱r bɛ jɛ däk, jɛn cualɛ nyuɔɔn ɔnɛ däkɛ jɛ kɛ ciaŋdan tekɛ jɛ däkɛ jɛ baŋ. Ciɛ tiɛɛl kä ci nyi̱i̱dun ɣöö gua̱n nyuɔɔn ni jɛn ciɛ go̱o̱r dɔ̱ŋ ba ma lath guäthdɛ. Ɛ lo̱ la ŋɔak la ka thäwä. Bakɛliɛn liak. Liak ɛmɛ ɛ jɛn ɛ da̱a̱n ɛn däk ni ti ŋuan lo̱ŋ, liak ɛ ɣöö ɣän ɛn ba ŋa̱cni ɣä, ɛ ɣöö ɣän ɛn ba ŋa̱c ɛ ɣöö lat i̱ duɔɔrɔ. Tëëkɛ liak ni rɛw ti gɔw. Liakä ɣöö bɛ la̱t ni mi gɔaa. Ja thi̱n kɛ liakä ɣöö ɛn ɛ cäŋ thilɛ mi ŋa̱c ɛ dhi̱n bɛ go̱r nɔmɔ bɛ te thi̱n ɛnɔ. Bɛ tiɛlɛ nɛmɛ cikɛ ni bi kam ni kɔ̱kiɛn kiɛ liak bä bi raan ɛ yuth ce̱t kɛ ɣöö dɔ̱ŋ kuanɛ kɛp dɔ̱ŋ mi kɛn a gɔaa dɔ̱ŋ dee ɣöö leny ni yɛ kɛ gɔ̱a̱r. Leny ni yɛ kɛ gɔ̱a̱r. Nɔmɔ liak ɛn mi wuc kä mi dɛɛk na lo̱ dɛɛk ni kɔ̱kiɛn nɔmɔ cual dee cual ɛ liak. Bi rɔɔdu liak kɛ jɛ, tha̱a̱ŋ nath kɛn la liak kä rɔɔdɛ ɛlɔ̱ŋ ko ɛn Nuäär ɛnɔnɔ kä ci bi ci thil ti bi wä lat bä kɛ kui̱ Nuäär kä cäŋ tëëkɛ mi gɔaa mi ci jek. Bärɔwdiɛn kɛn diaal, kɛn diaal gɔwkɛ, mi lon ni kɛn diaal ti ti jiɛkɛ kɛ duɔ̱ɔ̱p dan ɛn yɛr kɛ Nuäär kɛ jɛ. Mi ci jek di gɔ̱a̱r piny gua̱a̱th ɛmɔ diɛw ci jek ɛn bia tek mal banɛ jek mi dɔ̱diɛn.